हाँ, तो देखो आज जो कथा है। हाँ। राजा रघु होया अयोध्या रे मायने। भाई, भाई। तो देखो राजा रघु कैसा होया। हाँ। बड़ा यति दानी राजा। वाह, वाह। तो एक समय राजा मन में विचार करियो कि आपां रे राम राजी, कोई बात री कमी नहीं है। नहीं है के? आगो दियां पाछो पड़ रियो है। डिगल पड़ियो है। दड़ा लगियोड़ा पड़िया कानी कानी। हाँ, हाँ। माया रा। वाह, वाह। तो बस आपां कहीं हाथे लेर बड़ा गई। हाँ, काई करला इनको है? कर दो कोई दीन दुखिया ने न्याल। वाह, वाह। तो देखो। बंटो आगो के। राजा अयोध्या रे मायने यज्ञ शुरू करे। हाँ, हाँ। और बड़ा बड़ा देखो तां भूप बुलावे। हाँ। और यज्ञ राजा करे रे, पछे देखो कुण नहीं जावे। वाह, वाह। अब देखो तां सुणजो आगे री कथा। हाँ। ए नगरी अयोध्या मां एक राजा रघुओ रे वावे। ओ नगरी अयोध्या रे माई वो राजा रघु रे वावे। ओ रघुवंश के माई बड़ो वो दानी कवावे। ओ रघुवंश के माई बड़ो वो दानी कवावे। भले, भले। एक समय वो पास कछु ना राखियो, पास कछु ना राखियो रे राजा राखियो दुखिया रो वो मान कता दानी री गामू। राखियो दुखिया रो मान कता दानी री गामू। ओ सभी सुनो नी नारी नारी कता दानी री गामू जी। भक्त वत्सल भगवान की जय हो। अब केवे, हाँ। नगर अयोध्या माय राजा रघु रवावे। रवावे। और रघु वंश के माय बड़ो वो दानी कहावे। यानी उन्ना नाम होयोड़ा राजा रो, हाँ। के भाई रघु जेड़ो दानी नहीं देख्यो के। कठी देख्यो नहीं के। अब के एक समय रे मायने वो यज्ञ में करियो दान। हाँ, हाँ। तो जितनी भी राजा रे कने धन दौलत ही, माया ही, घणो ही माल हो। सब लुटा दियो देखो गरीब गुरजा ने। भाई, भाई, एकला तो बंटियो। आपरे कने पैसो ही नहीं राख्यो। हाँ, हाँ। आपरा वस्त्र दुरादुर दे देवे, लंगोटी रे पाण हो जावे। खाली पल्ले फिरे। हाँ जी। लब लगे। हाँ। वाह। तो केवे है, एक समय यज्ञ करियो और यज्ञ में कर दीनो दान। दान। पास कछु ना राखियो रे, राखियो दीन दुखिया रो मान। भाई, भाई। अरे कथा मैं दानी री गाऊं। आहा। सुनो सभा चित लाई, कथा दानी री गाऊं। गाऊं के। तो देखो, अब राजा सब धन दौलत दे दियो, आप कैसो हो जावे, सुणजो आप। ज्ञान को है देखां। ए सोने रो बाजोट के ऊपरे थाल सजावे। ओ सोने रो बाजोट के ऊपरे थाल सजावे। अब ए माटी गेरो ठाम के राजा टुकड़ा खावे। भले, भले। माटी गेरो थाल के राजा टुकड़ा खावे। पास कछु ना राखियो रे, हो गयो कंगाल। ए भूको तीसो खुद रेवे, भूको तीसो खुद रेवे, कंकरना देखे रे टिकता दानी री गामू। सुनो सभा चितलाई कथा दानी री गामू। ओ सुनो सभा नी चितलाई कथा दानी री गामू जी। भक्त वत्सल भगवान की जय हो। सोने रो बाजोट, ऊपरे थाल सजावे। भाई, भाई। कई दिन तो वे हा, केवे। हाँ, हाँ। अब माटी गेरो ठांव, राजा हुकोड़ा टुकड़ा खावे। खावे, टूटे ही कोनी चैन का। जी हाँ। अब देखो कणई मिले तो और कणई नहीं मिले तो यूं इक्यासणा भी दिखावे। हाँ, हाँ। बरत ही कर ले थोड़ो। पास कछु ना राखियो न हो गयो आप कंगाल। कंगाल। बिरान होगो राजा। हाँ, हाँ। अब भूको तीसो खुद रेवे। हाँ। अब कंकर देखे नी ताल। भाई, भाई। अर का जको राम राजी हो, पिलंगां रे माथे सोवण आळा आज भाटा देखे न कोई कांकरा। रेत रो बुआर हो जावे। आज आछी भूंडी जगह ही नहीं देखे। हाँ, हाँ। तो देखो एक समय री बात। रंतनु ऋषि रो शिष्य कोसत नाम कर ब्राह्मण हो। हाँ, हाँ। वो आपरे गुरु कनूं 14 विद्या देखो तां पास करी। भाई, भाई। तो उनने माथे गुरु महाराज प्रसन्न हुआ। हाँ। के भाई देख, 14 विद्या तू म्हारे कनूं ली। हाँ, हाँ। दक्षिणा तो अबे इत्ती होवे के तू मने कंई दे नी सके, पण जा मैं थारी सेवा ऊं ई प्रसन्न हूँ। भाई, भाई। ए मैं दक्षिणा करी मान लेऊं के। हाँ, हाँ। पर नहीं, कोसत देखो हठ कर ले, नहीं बापजी, 14 विद्या थे मने दी हो तो मैं तो आपने दक्षिणा तो सरदा सारू जरूर देऊँ। थोड़ी घणी देऊँ के। महाराज के रे, रेवण दे रे दक्षिणा, काई करी हूँ, थारी सेवा ने ई दक्षिणा मान ली के। हाँ, हाँ, तू थारी खूंजे में घाल। हाँ, बोले नहीं, सरदा सारू दक्षिणा जरूर देऊँ। बार बार वो दोळू हो जावे जणा ऋषिराज ने गुस्सो हो जावे। हाँ, हाँ। तो बस तू ही दक्षिणा मने दे? हाँ, दक्षिणा देऊँ। वाह। तो जिण टेम रे मायने देखो कोसत ने काई केवे रा गुरु महाराज। काई केवे देखां? के तू ही दक्षिणा दे जणा मने 1 करोड़ सोने री मोरां ला परो न दे। दे जा, बीचे मुंडा के नाद नो। हाँ। ईं में घाल। 1 करोड़ सोने री मोरां रो नाम सुनियो, कोसत मन में विचार करियो। हाँ, हाँ। अब काई दक्षिणा देवांगे? और अब नहीं देवां, हाँ, तो ही मरिया, क्यूं बापजी 14 विद्या आपां ने पास किया। वाह। तो देखो काई राजा रे कन्ने जावे कोसत, चेहरे पे उदासी छायोड़ी, और काई रघु राजा रे द्वार जा परा न खड़ा हो जावे, केवे। काई बातां बढ़ जावे। ए कोसत नाम रो ब्राह्मण राजा रे पास आया। कोसत नाम रो ब्राह्मण राजा रे पास वो आया। ए माटी घेरो कलश ले यने चरण वो धोया। भले, भले। का तो सोने रा बर्तन। आहा। माटी आळे बर्तनां रे फोड़ा पड़ने लागा। माटी को ठीकरो हाथ कोनी म्हारो। माटी रो कलश ले परो'न देखो, ब्राह्मण देवता रा चरण धोया है राजा रघु। ए माटी गेरो कलश ले यने चरण वो धोया। ए आसन पर भी ठाविया रे दोनों जोड़ा हाथ। काई करूं मैं थारी चाकरी यो, के वो मन डेरी बात कथा दान री गामू। वो मन डेरी अब बात वो कथा दान री गामू। सुनो सभा चितलाई कथा दा नीरी गामू जी। भक्त वत्सल भगवान की जय हो। अब के कोसत नाम रो ब्राह्मण राजा रे पास आया। आया। रघु राजा रे द्वारे आयो ब्राह्मण देखो। हाँ। बोले गुरु महाराज ने दक्षिणा देवणी, राजा रघु रे अलावा इत्तो दान तो कोई दे नहीं सके। भाई, भाई। ए इतनी दक्षिणा तो आपां ने राजा ही दे सके रघु ही। हाँ। और तो कुण दे सके के? कोई पूरवी कोनी। कोसत नाम रो ब्राह्मण राजा रे पास आया। हाँ। अब राजा देख बड़ो खुशी होयो ब्राह्मण ने देख परो। हाँ। माटी केरो कलश लेयने चरण वो धोया। धोया पग। हाँ जी। आसन पर बिठाविया अर दोनूं जोड़ लीना हाथ। हाथ। काईं करूं मैं थारी चाकरी, अब केवो मन री बात। बात मांयला काळजा की। आज म्हारे द्वार आया हो, आप ब्राह्मण हो। हाँ। बोलो आपरी काईं सेवा करूं के? वाह। अब राजा तो खुद कंगाल होयोड़ो बैठो। काईं करे लाई? कने कीं राख्यो नहीं, सब जित्ती भी धन दौलत ही सब बांट दी, यज्ञ में दान कर दीनी। हाँ। अब देखो केवे, तो जिण टेम रे मांय अब राजा ने उदास अने ब्राह्मण, हाँ, आगे जा'न देखे हालत राजा री तो मन में विचार करियो, अर यूं क्यूं होई गयो। राजा रे खानो और हो, अर आज देखां जणां चारूं मेर कागला उड़े के। भाई, भाई, अड़को महाराज। हाँ, ओ काईं ढंग होयो केवे। ए व्रतनु ऋषि रो शिष्य वो कोसत नाम कवावे। राजा के काईं चाकरी करूं, तो केवने लागो। हाँ। रतनु ऋषि को शिष्य बोको सतनाम कवावे। भाई, भाई। ए जब दे बिजाली जान गुरु जी मारा दक्षिणा मंगावे।14 विद्यालय में जानवो गुरुजी मारा दक्षिणा मंगावे। 1 करोड़ सोने री मोरा देवो राजा आप। ओ मोरा बिगड़ जामू नहीं रे, मोरा बिगड़ जामू नहीं रे, गुरु देला वो सराप कता दान गिरी गामू। गुरु देवेला वो सराप में कता दान गिरी गामू। सुनो सभानी चितलाई कथा दानी री गामू जी। भक्त वत्सल भगवान की जय हो। अब केवे, हाँ। व्रतनु ऋषि रो शिष्य कोसत नाम कवावे। कवावे। 14 विद्या ली जाण, गुरु म्हारा दक्षिणा मंगावे। भाई, भाई, भेजो बापजी। हाँ, म्हारा गुरुजी ने दक्षिणा देवणी है, मैं 14 विद्या पढ़ी बांरे कनूं। हाँ। तो अब माड़ी मोटी दक्षिणा होती तो मैं आपने फोड़ा नहीं घालतो। ज्यादा भार पड़ग्यो के। हाँ, हर जठूं ली आवतो के। वाह। अब मने मोहरां चाहिजे खासा, इण वास्ते मैं आप कने चला'र आयो कि भाई राजा रघु ही काम कर सके, दूसरां हूं तो आ कारी लागे कोई। बैठे कोनी के। जरां केवे, 1 करोड़ सोने री मोहरां देवो राजा थे आप। आप। मोहरां बिगर जाऊं नहीं, म्हारा गुरुजी दे दे सराप। बे तो मना करया के चेला, मैं तो थारी सेवा में ई दक्षिणा मान ली के। आहा। जरां मैं हठ कर लियो के नहीं बापजी, मैं दक्षिणा तो देऊं, जणां बे रीयां बळता कह दियो के तू ही दक्षिणा दे, जणां ला 1 करोड़ सोने की मोहरां। भाई, भाई, मेल्या। हाँ, कर दे सामने ढिगलो। आहा। तो इण प्रकार राजा मैं आपरे कने आयो हूं, मने 1 करोड़ सोने री मोहरां दे दो। वाह। करोड़ सोने री मोहरां रो नाम सुण्यो, राजा रघु मन में विचार करियो, हे भगवान, सिर्फ लंगोटी राखी हूं कने। आहा। अब 1 करोड़ सोने री मोहरां कठूं दूं ईं ब्राह्मण ने। हाँ। अर अब ओ पाछो चलो जावे तो म्हारी अयोध्या री भूंडी लाग री है। धूड़ उड़ जावे लारे। पुरी री, हाँ। बात तो डूबी कर ली। तो जिण टेम रे मांयने देखो काईं राजा रे उदासी छावे केवे। हाँ, केवे दिखां। अरे इतरी सुनता बात राजा रे छाइयो उदासी। ए इतरी सुनता बात राजा रे छाई है उदासी। ए रुको दिवस थे तीन बोलिया अयोध्या रा वासी। रुको दिवस थे तीन बोलिया अयोध्या रा वासी। भाई, भाई। ए बिन दक्षिणा जा वो मती वो राखो मारो मान। ओ कलंग अयोध्या रे लागसी, कलंग अयोध्या रे लागसी रे। ओ कर दो म्हा पर मेरी कथा दानी री गामू, करो म्हारे पर मेरी कथा दानी री गामू। सुनो सभा चित लाई कथा दानी री गामू जी। बोलो भक्त वत्सल भगवान की जय हो। केवे। हाँ। इतनी सुणतां बात राजा रे छाई उदासी। उदासी। रुको दिवस थे तीन, बोलिया अयोध्या रा वासी। भाई, भाई। बोले ब्राह्मण देवता, हाँ, आपने मैं दक्षिणा बिगर अठूं नहीं जावण दूं। अर मैं सिर्फ देख लो लंगोटी पैनी ऊभो हूं के। वाह, वाह। मैं सब यज्ञ में दान कर चुक्यो हूं, म्हारे कने कीं नहीं रियो। हाँ। 3 दिनां में चौथो दिन नहीं होण दूं। अर धन दे देऊं। तीसरे दिन मैं आपने 1 करोड़ सोने री मोहरां मैं ला परो'न जरूर देऊं के। भाई, भाई। आप, हाँ, 3 दिन तक आप म्हारे द्वारे अठी रेवणो पड़ी के, होई जैसी आपकी सेवा करूं के। आहा। जणां केवे, बिन दक्षिणा जावो मती'र कर दो म्हां पर मेहर। मेहर। राजा के'र इत्ती मेहरबानी म्हारे पर ही राखो के। आहा। कलंक अयोध्या रे लागसी। भाई, भाई। मैं पकड़ूं आपरा पैर, कथा दानी री गाऊं। आहा। सुणो सभा चित लाई, कथा दानी री गाऊं के। अब जिण टेम रे मांयने ब्राह्मण मन में विचार करियो रे, जे आपां यूं खुद को मारन हाल जावां तो बस करोड़ सोने री मोहरां कठूं लावां। बांधां काईं के? हाँ। तो गुरु ने दक्षिणा देणी जरूरी है, आपां नहीं हो तो 3 दिन अठी भजन करो के। 4 दिन की रोक नहीं के। हाँ। तो जिण टेम में केवे। हाँ, केवे। राजा रघु रे उदासी छायोड़ी, आपरे मंत्री ने जा परो'न बतळावे। वाह। बोले मंत्री, ब्राह्मण आयो है, करोड़ सोने री मोहरां देवणी। आहा। खाली नहीं जावणो और कठूं देवां बोल, काईं करणो रियो केवे। काईं केवे दिखां? ए केवे रे रघुराज के मंत्री सुन लो मारी। केवे रघुराज के मंत्री सुन लो मारी। ये 3 दिवस री बात लाज किया रे सी मारी। 3 दिवस री बात है लाज किया रे सी मारी। कुबेर देवता के लाश रे वे रे रथड़ो जुता मो आज। ये बात है। ए बासु कर जो लेवे सूरे, ओ बासु कर जो लेवे सु में, तू ब्राह्मण ने लायक था दान री गाम। तू ब्राह्मण ने लायक था दान री गाम। सुनो सभा लायक था दान री गाम जी। बोलो भक्त वत्सल भगवान की जय हो। राजा रघु मंत्री ने केवने लागा। आहा। केवे रघु राज, मंत्री सुण लो म्हारी। म्हारी। 3 दिवस री बात, लाज कियां रेवेला म्हारी। म्हारी। आ लाज कियां रे भाई। हाँ। करोड़ सोने री मोहरां ब्राह्मण ने देवणी री, कठूं लावणी री। भाई, भाई, 3 दिन मांय, मांय। मांय, मांय देवणी के। वाह। तो राजा केवने लागा। काई कहे? कैलाश पर्वत पर कुबेर देवता रेवे। आहा। जे आज मैं चक्रवर्ती सम्राट हूँ। हाँ। तो अगर मैं जा परो न करज रे हिसाब ऊं बाने करूं, मैं सोने री मोहरा लाऊं तो कोई बड़ी बात नहीं है के। आहा। और मने बे इनकार थोड़ी होवे के। नटे ही कोनी। हाँ, करज में तो वे दे सके भाई यार कोई के। हाँ, हाँ। तो जरा ये राजा केवने लागा रघु देखो आपरे मंत्री ने, कुबेर देवता कैलाश रेवे, रथ दो नी जुताई। जुताई है। मारो रथ दो जुताई। आहा। जना केवने लागा, बासूं करजो लेवसूं, मैं दूं ब्राह्मण ने लाई। ले आई। करज ला परो मैं ब्राह्मण नो काई नहीं रे, जो सोने री मोहरें दान अदा कर देऊं के। भाई, भाई। तो देखो, राजा मेल ने छोड़ दियो है। हाँ। के सोने री मोहरा 1 करोड़ हाथ आवे जदी मेल में पग धरूं, नहीं तो मैं पग नहीं धरूं। भाई, भाई, मुंडे पर बताऊं। हाँ, लगन बहुत भारी लाग जावे कि ब्राह्मण ने दान री चिंता लागी है। वाह। तो देखो काई केवे। ए दियो मेल ने छोड़ के घर के बाहर सूता। भाई, भाई। ओ दियो मेल ने छोड़ के घर के बाहर सूता। ओ जाऊं कैलाश की ओर घरे नहीं आऊं लारीता। जाऊं कैलाश की ओर घरे नहीं आऊं लारीता। कुबर देवता भली करो मैं अर्ज करूं हाथ जोड़। ओ ठेरो राजा सामलो, ठेरो राजा सामलो रे भाई, मंत्री आयो दौड़ कथा दान गिरी गाम। अरे मंत्री आयो दौड़ कथा दानी री गाम। सुनो सभानी चितर आई कथा दानी री गाम। ओ सुनो सभी नरी नारी कथा दानी री गाम जी। बोलो भक्त वत्सल भगवान की जय हो। अब केवे, हाँ, दीनो मेल ने छोड़ घर के बायर सूता। भाई, भाई, मांचो ढाल। बस मैं तो मेल में पग ही नहीं दूं। वाह। जद तक राजा ने ला परो 1 करोड़ सोने री मोहरा नहीं दे दूं। भाई, भाई। दीनो मेल ने छोड़ बे घर के बायर आए सूता। सूत री बरे। हाँ। वाह। अब के जाऊं कैलाश की ओर, घरे नहीं आऊंला रीता। आहा। खाली नहीं आऊं के, ब्राह्मण नो दान तो मैं कठू कठू लाऊं ही। कोट बांध रिया। हाँ। कुबेर देवता भली करो, अरज करूं हाथ जोड़। वाह। अब देखो, रथ ने जोत राजा रवाना होवे कैलाश कानी, कुबेर भगवान रे उठे जावण ने तैयारी करी। हाँ। रवाना होवे नी जा पेला तो लारू देखो ता। अने तो सुबह रो टाइम होए, उठता ही सुबह रवाना होया। 7 बजे। और बन्नू मंत्री जी उठे आंख्यां मसलता मसलता। भाई, भाई। आन देखे तो राजा रघु रवाना होता नजर आया। हाँ। और मंत्री आपरे मेल में देखे तो कानी देखे, कानी देखे, जन्नी देखो ता सोने री मोहरा रा दड़ा लागोड़ा। क्यों? कुबेर भगवान कृपा करी राजा रघु पर, जको आ देख लो तान। कोई बात की कमी नहीं। ढिगला लाग्योड़ा पड़िया घर रे मांय कानी कानी। वाह। जरा मंत्री दौड़ियो। ठहरो राजा, सामलो, मंत्री आयो दौड़। दौड़। थोड़ा ठहरो, आप कठे जाई रिया हो। हाँ, हाँ। कह रे मंत्री, लारू हेलो मत पाड़, तू और क्यों सुगना ने। बेसुगन करे के? हाँ। आगे जावण दे। जावण दे। के बापजी, आप तो अन्ने जाई रिया हो मोहरा रे वास्ते कुबेर भगवान कने। हाँ, हाँ। राजमहल में आ परान देखो, सोना री मोहरा रा दड़ा लाग्योड़ा पड़िया आगे। वाह। आखी रात बरसे ही के। हाँ, हाँ। मैं तो दबियोड़ो हो, हाको होयो कोनी, जणे मैं तो रात ही बुला लेतो थाने। भाई, भाई, ढिगला पड़िया करे। अबार ही नीठा निकल आयो हूँ के। हाँ, हाँ। राजा रघु मन में विचार करियो रे, वास्तव में कुबेर भगवान मेहर नहीं कर दिए। बठे बैठा ही। हाँ। वाह। क्योंकि देवता है भाई। हाँ, हाँ। सच्ची लगन जे तन मन ऊं बाने धावे तो वे बैठा जठे सिंवरे वठी समझ लो नी, अठी ऊभा जाणे। अठी है के? तो देखो काई केवे। हाँ, बातां बण जावे टिका। अरे केवे मंत्री कर जोड़ मती कैलाश सिधावो। के मंत्री कर जोड़ मती कैलाश सिधावो। ओ करी कुबेर जी मेरी आप मेला में आवो। भाई, भाई। करी कुबेर जी मेरी आप मेला में आवो। ए राज खजानो भर्यो पड़्यो रे देवी मोरा बरसा। ओ देखो राजा खुशी मनावे, भाई देखो राजा खुशी मनावे। एवा दक्षिणा जाई कता दानी री गामू। ओ दू दक्षिणा जाई कता दानी री गामू। सुनो सभा चितलाई कथा दानी री गामू जी। भक्त वत्सल भगवान की। जय हो। अब के मंत्री कर जोड़। हाँ। क्यों कैलाश सिधावो? वाह। कैलाश मत जाओ ना। हाँ, हाँ। भगवान कुबेर आपां ने भली कर दी के। हाँ, हाँ, घरे बैठे। हाँ, आप दुख मत देखो के। वाह। क्यों? किया करें, दान करने का मजा दुनिया में किसी को आ गया। हाँ। अरे ईश्वर रे घरे अंधेरो कठे भाई, आगे डबल पा गया। भाई, भाई, दौड़ा। हाँ। वाह। तो इण प्रकार आपां पर मेहर कुबेर भगवान करी वाला भाई। हाँ, हाँ। के मंत्री कर जोड़, मती कैलाश सिधावो। वाह। करी कुबेर जी मेहर, आप मेलां में आओ। पा जाओ। अठे जाओ। हाँ, हाँ। जना केवे राज खजानो भरियो।